Halo dangsanakku barataan, selamat datang di Kahfi Official. Nah, jadi aku tuh kawan ai hiran lah lawan bubuhan ikam tuh nang masih aja mengomen, "Bang, jangan tajeda-jeda videonya, jangan tamandak-mandak, Bang." Itu tuh yang mengomen tuh nyaman banar dikatik telinganya itu tuh. Kan sudah kupadahi bahwa ini adalah video reaksi gitu nah. Ya jelas lah itu pasti tamandak-mandak karena kan pokoknya aku sudah pernah menjelaskan ini. Oke kawan, jadi sesuai janjiku maka kita akan bermain game. Kan semalam kan ada di akhir videoku itu aku bepadah, jaku kita bakal main game. Nah, ini sudah kita main game. Nah, jadi kita main game apa kawan? Kita akan bermain game Kode Keras Cewek kawan ai. Nah, jadi kisahnya itu tuh aku PDKT lawan bibinian ngarannya Lala. Tahu lah buhan ikam Lala? Lala tuh anak bos gatah, urang hilir. Oke kawan lah, jangan balambat-lambat lagi kita. Tapi sebelumnya bagi bubuhan ikam yang belum subscribe, subscribe sekarang karena subscribe itu gratis, ujar Atta Halilintar. Oke, langsung saja, let's go. Jadi kawan ai aku tuh sudah main game ini tadi. Jadi aku lolos sudah PDKT pertama kayak itu nah. Ini PDKT kedua belum pernah kumainkan. Oke, kita langsung saja. Tahun ini merupakan tahun terakhir lo di SMA dan lo berniat mewujudkan impian lo selama ini yang belum tercapai, yaitu jadian sama Lala, cewek cantik tapi judes yang lo taksir sejak dulu. Berhasilkah lo dapatin Lala? Ya, mudahan aja. Ngamuk. Yes, gue berhasil juga nih jalan bareng Lala. Oke, gue harus manfaatin kesempatan ini. Tapi ngomongin apa ya? Nah, Lalanya bepandir nah. Lo, kamu ngelamun mikirin apa, hayo? Cih. Cih. Oke. Lagi mikirin. Nah, ini ada pilihan kawan. Nah, kita pilih apa yo? Untung banget jalan bareng lo. Beruntung bisa ngobrol bareng lo. Enggak kok, gue cuma grogi. Kalau misalnya kita kawan lah ada di situasi ini, ya pastilah kita pilih untung banget jalan bareng lo kan, supaya iya apa yo, supaya bibinian tuh merasa dihargai inya. Untung banget nih bisa jalan bareng lo, ci. Duh, kok lo sama aja ya kayak cowok lain, gombal banget. What? Lala udah muak dengan apa yang namanya gombal. Lala, aku tuh Lala ai mencoba untuk menghargai waktumu. Kamu tuh nah hakun kalau berjalanan lawan aku. Jadi ya, aku merasa beruntung gitu nah laki-laki. Masa aku nyambat kayak itu kamu muak? Tapi ya kada apa-apa kawan lah, kita coba lagi kawan lah, kita jangan menyerah kawan ai untuk melumpuhkan hati si Lala. Oke, langsung saja kawan ai. Tadi kan kita sudah pilih yang untung banget jalan bareng lo. Kita pilih pulang nah. Beruntung bisa ngobrol bareng lo ini. Ini sama aja pang anunya nah. Model kalimatnya tuh sama aja pang. Gue kok cuma grogi. Oh, enggak kok ya. Enggak kok han kawan, orang Banjar tipang deh. Jadi anu tuh model kayak apa gitu nah. Oke, kita pilih yang itu kawan ai. Oh, enggak kok lah, gue cuma grogi aja nih jalan bareng lo. Hi, kok grogi? Duh, emang gue siapa sampai segitunya? Eh, enggak gitu juga sih. Kita pilih jawabannya lah. Lo orang paling spesial di hati gue. Udah lama gue naksir lo. Sebagaimana laki-laki pada umumnya kawan ai, pasti inya memilih kalau misalnya udah lama gue naksir lo tuh kesannya inya kayak anu pang lih, kayak terlalu agresif pang. Lo orang paling spesial di hati gue tuh terlalu agresif juga. Eh, nggak gitu juga sih. Nah, ini aja gin kawan ai, kayak terlihat santai gitu nah ya kalau. Eh, nggak gitu juga sih, guenya aja yang lagi nggak tahu kenapa grogi sendiri aja. Oh gitu. Haha, ya udah, nggak usah grogi-grogi, santai aja lagi. Lalanya tekurihing karena. Ha, oke, sip kalau gitu. Oh ya, BTW, by the way, lo suka mata pelajaran apa ya? Hi. Sejarah, matematika, fisika. Kalau jujur kawan ai, kadada pang yang aku sukai di sini. Aku yang aku sukai itu kesenian aja mata pelajaran tuh. Tapi kita mencoba untuk cool di depan Lala ya kalau leh, kita pilih matematika. Pokoknya gue harus kelihatan, nah ya kalau kelihatan keren gitu nah di depan Lala. Matematika dong. Ih, serius, Dit, tapi kok muka lo gak meyakinkan gitu. Oke. Waduh, kurang ajar nih. Iya, makanya kawan ini kayak meremehkan gitu nah. Gak meyakinkan gimana lah. Jahatnya gak serius suka MTK lo. Kita pilih gak meyakinkan gimana lah atau lah kawan, oke. Gak meyakinkan gimana lah. Dari tampang lo aja udah kayak nggak niat sekolah. Kampret, dalam hati ini kawan ai. Nah, kita pilih pulang jawabannya. Nah, ngeledek, gue cuma serius suka. Jangan lihat dari covernya dong. Kayak lo pinter aja. Kita pilih apa yo kawan? Kita pilih ngeledek, gue emang serius suka. Ini kayak kita tuh terlihat akrab gitu nah jawaban ini. Oke, kita pilih ini kawan lah. Ngeledek nih, gue emang suka matematika lagi. Beneran nih? Iya, kalau nggak percaya tes aja. Nah, imbaham. Ya udah nih, coba gue tes ya. Jika, oh, panjangnya. Mampus. Aduh, apa ya jawabannya? Sebentar ya, gue hitung dulu. Oke, ini aja gin, sebentar ya, gue hitung dulu gitu nah. Sebentar, gue hitung dulu ya, La, ci. Ah, kelamaan, bye. Bawa berokok lo kawan ai nah. Lala nih liwar lih, bibinian yang sangat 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 kada boleh salah pandir gitu lawan inya. Bubuhan ikam ada lah kawan kenalan bibinian yang kayak itu tuh? Liwar nih urang ini nih. Berokok tuh kawan ai, menurutku kita akan lebih dapat menikmati hidup saat kita, nah, coba. Saat kepulan asapnya tuh kawan, nah, kita hembuskan, maka kita akan merasakan puncak dari kenikmatan hidup. Itu menurutku pang lah. Oke, lanjutlah kawan. Kita coba lagi kawan nah. Kita jangan menyerah kawan ai, karena Lala nih bila inya sudah jadi pacar kita, maka akan kita gempa. Paham lah ikam gempa itu apa kawan? Kalau paham komen lah. Beruntung bisa ngobrol bareng lo. Tadi kada kita pilih belum kalau? Oke, kita pilih nah. Duh, emang gue siapa sampai segitunya? Ya karena lo adalah bidadari atau makhluk bidadari lah. Bidadari, bidadari, kau bidadari jatuh dari surga. Duh, nih orang ternyata kampungan banget ya. Lala ilpil merasa lo kampungan, what the f. Oke kawan, kita coba lagi kawan ai nah. Bismillah. Mudahan Lalanya hakun nah. Kam, La ai, kubawa ikam, pagat ikam jalanan. Kutukarakan ikam pintol. Gue cuma grogi. Nah, kita pilih ini. Ini kawannya kita menang nah. Eh, nggak gitu juga sih. Oke. Kita pilih matematika janganlah. Sejarah jangan. Fisika kawan. Fisika tuh kan kayak wow gitu nah. Ya udah, gue ke kelas dulu. Lala perlahan mundur-mundur menjauh, keingat mantannya yang suka pelajaran. What? Kenapa aku dihubungkan dengan mantanmu yang ketuju fisika? Lala, wow. Lala, ikam dengarkan aku. Mantanmu itu lain aku. Aku adalah orang baru yang mencintaimu. Oke. Sekali lagi kawan nah, terakhir nah. Kalau kada kawa kita melumpuhkan hati Lala ya nyerah aja sudah. Marah ikam Lala ai, kawin lawan siapa kah ikam? Gue grogi tadi yang kita pilih nah. Eh, nggak gitu juga sih. Sejarah kawan nah. Lala mumet denger lo ngomong soal sejarah, pelajaran yang dia paling gak suka. Mana aku tahu itu pelajaran yang paling kada ikam suka. Hai, aku penasaran kawan nah, sekali lagi lah. Sekali lagi nah, terakhir ini nah. Lala nih, ai hah, liwar ikam lila. Bungas banar saku ikam nih lah lih. Harat banar saku maayak. Enggak kok, gue cuma grogi, kita pilih tadi. Oke. Eh, enggak gitu juga sih. Kita pilih fisika sudah, sejarah, matematika jua tadi yang bujur leh, cuman kita selanjutnya itu nah yang salah. Enggak ya maka. Nah, enggak meyakinkan gimana lah. Oke. Kampret. Jangan lihat dari covernya dong. Nah, ini nah, jangan lihat dari covernya dong gitu nah. Oke. Tapi ya, penting hatinya. Emang hatinya gimana lah? Kuat seperti baja hitam. Kada nyambung pang. Tulus setulus perasaan gue ke lo. Nih kayaknya kan kita sudah gagal berapa kali tadi. Kalau misalnya kita pilih tulus setulus perasaan gue ke lo tuh, kayaknya Lala bakal ilpil pang. Kuat seperti satria baja hitam ya, Lala menyambat kita aneh kena kan. Ini pilihan yang sulit, kawan, nah. Pilih apa yo kita yo? Kita pilih kuat seperti satria baja hitam aja kena, coba. Bismillah. Satria baja hitam. Satria baja hitam yang siap melindungi lo. Haha, lucu juga ya lo orangnya. Eh? Terus selain MTK, lo suka pelajaran apa lagi? Nah, ham. Melukis. Katuju, Pak, aku melukis. Bahasa Inggris aku kada bisa. Kawan nih, melukis kah bahasa Inggris kayo? Ini jangan sampai salah, kawan, nah. Kita pilih melukis aja, nah. Melukis lah. Gue suka melukis pemandangan yang indah-indah gitu. Gue bisa sampai berjam-jam di ruang lukis gitu melukis. Eh, gitu. Eh, sorry, Dit, gue dulu ke kelas ya. Kalah pulang kita, nah. Ternyata Lala punya persepsi pelukis itu introvert dan gak sesuai sama dia. Mana aku tahu. Udah, kawan, kita ampih udah main. Nah, kawan, jadi kayak apa, kawan, tadi Lala tadi, lih, ngalih banar dilumpuhkan hatinya. Ya sudah lah, kada apa-apa. Marah ikam lah ai sana. Ikam cari halalakian yang bisa memahami ikam. Kalau kita di sini kada kawa. Ya kalau. Oke, kawan, jadi kawan ai, bagi bubuhan ikam yang istilahnya ya merasa video game ini rame gitu, nah, silahkan komen lah, beri pendapat bubuhan ikam tentang video game kita ini, nah. Dan kalau bubuhan ikam ketuju, silahkan komen lah, rekomendasiakan game apa lagi yo yang bakal kita mainkan gitu, nah. Tapi jangan Mobile Legend lawan PUBG lah, aku kada bisa main itu. Oke, kawan, mungkin saini aja, kawan, lah video kita lah. Terima kasih bagi bubuhan ikam yang sudah nonton. Mudahan bubuhan ikam panjang umur, sehat selalu, kawan, lah. Apa yo, segala keinginan bubuhan ikam tuh tercapai gitu. Nah, di akhir sebelum 2020. Jadi 2019 ini tercapai sudah. Bagi bubuhan ikam nang handak nikah, mudahan nikah. Bagi bubuhan ikam nang handak bausaha, mudahan usahanya sukses. Bagi bubuhan ikam nang masih skripsi, mudahan skripsinya di apa, ditandatangani, konsultasinya kan clear kaitu, nah. Bagi bubuhan ikam nang pacaran, ya mudahan lah sampai nikah. Kasihan pacarmu bibiniannya ditunggang terus, kada dinikahi. Oke, kawan, sampai jumpa. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.